لە ناو کوردەواری خوەمان مەسڵەتەیل جوانێ هەسە. مەسڵەت، یانێ، خوەی عادی نییە، قسەی هەنی نییە، بشی بێ قیمەتێ بوو. یە نەتیجە تەجروبەی مەردمە. یا مەردم چت هاتەسە ملیان ساڵ وە ساڵ و ساڵ وە ساڵ کردنەسێ مەسڵەتێک. مەسڵەتێ هەسە، یەکێ لەلیان ئەوەسە ئویشێ، یە مەسڵەت فرەس. یەکێ ئویشێ کوڕ خاس پیل ئەڕا چەیە، کوڕ گەن پیل ئەڕا چەیە. یە مانای فرە گەورا دێرێ. یعنی، مەسەلەن، ئەگەر کوڕە خوەی خاسە، شەرت نییە پیل بەیدە پێ، خوەی پیل دەرکەێ. کار کەێگ، مەشروع کەێگ، هن کەێگ، شەکەت بوو خوەی، و کوڕ گەنیش پیل دایدە پێ، پیلەگە حەراماتێ کەێ، خراوێ کەێ. یا ئیمە، مەسەلەن، بایمە بان مجتەمع خوەمان، یعنی، ئیمە کوردەیل فەیلی خوەمانە. یعنی، وەختی باوگەیلمان هاتنە بەغدا، یعنی، هاتن، فرەیان فەلاح بین، فرەیان زراعی بین، هن بین، کار کردن، هاتن، و کەم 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 کەون خوەیان کردن. بینە خاون ماڵ، بینە خاون پیل، بینە خاون معمل، بینە خاون چتەیل تجارە. مثل ما ئیمە، یعنی، یەهودیەگان گشتیان اعتمادیان بان جەماعی بی. ئەڕا چە؟ خوەیان پاک بین، مخلص بین، پاک بین، دەسیان پاک بی، دزی نەکردن، نەکردن. لەبان وە ئمجا خوەیانیش کارەگە وکارە بین، زی کەون خوەیان کردن و الحمدلله گشتی بینە خاون ماڵ و هەن. لکن ئیسە وە، یعنی، ئایم جارەسە خوسە خوەێ من. یعنی، ئایمەیلی بی، مەسەلەن، وەرجە 20، 30 ساڵ، یانە تاجرەیل بین، تاجر بین و معروف بین و گشتین بین. ئیسە تەماشای کوڕەگانیان کەیت، قسمێگ لەلیان محتاجن. یعنی، ئەو پیاگە، باوگەگەیان وە تەعب و وە عەماڵی و وە عاملی و وە هەن کار کرد، کەون خوەی کرد. یانە تەماشا بەد مەسرەفی کردن. و قسمیش بی، نە، وان هاتن و کوڕانیان زیایەو کردن، دانەوە هەم دەوڵەمەنەو بین. ئیسە ئیمە تەماشا بچیمە بازار، الحمدلله وەختی تەماشا کەیمن، بچوە را بازار چوو، بچوە را بازار ئاسن، بچوە را بازار شیشە، یانە گشت تاجرە گەوران ئیسە کوردن. یانە بایم بچیم بزانیم، یانە گشتیان هەم عەوائلیان فەقیر بین. بەس پیلە وەختی هاتە دەسیان قەدر پیلە گرتن، ڕا خوەیان کەمە کەمە زیایە کردن، کردن. لکن ئەوەگە خوسە ڕا کیە، ڕا ئەوەگە گشتی وە دەلال و وان ئیوەتیان کردن و گشتی مەلابس خاس و لە ملیان سەرف کردن و نەیشتینان چەنەنی محتاج بوون باوگەلیان، باوگەلیان وە شەکەتی کەون پیلە کردن، خو دزی نەکردن، فەقیر، گشتی خدا ڕەحمەتیان بکە. سلام علیکم. سلام علیکم. خوش هاتی. بوەخشین، تاخیر بیمن، ازدحام بی. ئەو ازدحام خلاسی نە. ئێ وەختانە وە خێر. خوش هاتین، سلامت، بخیر. مستەفا، ئەحواڵدان، خوبین؟ وەڵا خوبین. خێر هاتی، خوش، سلامت بی. چونی کاک فرەیدون؟ وەڵا الحمدلله، سلامەتی. خوەت چونی، سەحەتت؟ دینمە شەکەتیت. وەڵا دی لێ ئزدحامە بینا، هەلو موعدەگە هاتم بام، وەل موعد، وەل جەناب دادام، وەتم چێم دی هاتم، تاخیر بیم، ئزدحام گردم. وەرجە یە بایە لە تەماشاکەری کەناڵ ئشراق ئاسمانی عزرخوای بوون بیشم، بایە بوەخشین، تاخیر بیمن. یە بەرنامەیگە، بەرنامەی تازە وە ناو قالیچەی ئاسمانی، یعنی بساط الريح. ئیمە هەر هەفتەیەک هایم وەلدانە لە کەناڵ ئشراق ئاسمانی، ئیدارەی کەناڵ ئشراق ئاسمانی ئێ قەرارە بردێ بەرنامەی درست بکەیدن لەبان شارەیل کورد و کوردەواری، لەبان قارەمانەیلمان هن وەرزشی، لەبان هونەرمەندەیلمان، لەبان شاعرەیلمان، کلی روژی، کلی هەفتەی روژیگ هایم وەلدانە، ئمیدەوارم وە دڵ ئەزیزەیل بوودن. کاک فرەیدون، باسم ڕوودان چەوی، باس وەڵای چە کردن؟ من و داڵک حسێن باسن کردیمن، مەسڵەتەیل کوردی خوەمان. خۆ. لەناو عەشایر و لەناو کوردەواری خوەمان مەسڵەتەیل جوان جوانێک هەسە. ڕاسە. ئەوەگەی ئیمە باسی کردیمن، یەکێگ ئویشێ کوڕ خاس پیل ئەڕا چەیە، و کوڕ خەراو پیل ئەڕا چەیە. دەمت خۆش بوو. کوڕە خاسەگە، یعنی، ئویشێ خوەی، یعنی، خوەی پیل دەرکەی. خاس. نیەتوای یەکێ بەیدە پێ و هن بکەی. ئێمە باوگ و باپیرەیلمان هاتن لە وڵاتە کار کردن و کردن، فرەیان فەقیر بین، یعنی، چە داشتن؟ داخر بینە تاجر و وتی منیش، یعنی، فرەیان وەل، بەڵێ، یەهودیەل کار کردن، هن کردن. دەمت خۆش. کاک فرە، تو باس زەمانێک فرە فرە قەدیمی کەیدن. ڕژیم بەعس و سەدام مەلعون وەختی کوردەیل لە 75 وە نزیکە ئاوارەیان کرد، وە نزیکەیشم تقریبا بیە 43، 45 ساڵ نزیکەگەیە. طبعا. وەختی ئاوارەیان کرد، ئەڕای وە ئاوارەیان کرد، وە بشیویان تاگە هەم محتاج بکەفنە پەڕ شارەیل، ئیدارەی ئەمور خوەیان نەکەن، محتاج وە خەڵکی بوون. وەلی وەکو جەنابت وەتید و مەسڵەتەگە هاوردیدن، کوڕ خاس خوەی پارە تیەرێدن. خوەی پارە تیەرێ. خوەی پارە تیەرێدن. خوەی خەڵقی کەێ، خوەی دەری کەێ. خۆ، کاک فرەیدون، ئیسە مە هاتم وەی ئزدحام و تەخیرە بان وێش بیم وەی جورە، ئەوسا وەختێ ئەو لە باب شێخ بی یا لە کفاح بی لەو مەنتەقەی کوردەواری خوەمانە هەم ئەچۊنە ئزدحامی بی؟ نە، ئەوسا زحام نەوی. ئەسڵەن، ئێ شارع کفاحەگ ئیسە ئیژنە شارع کفاحە، باوەڕ بکە چوار پەنج تەکسیە تی بیون. هاتن و چێنە ڕا باب المعظم. خاس، و بەس عەرەبانە بی. ئا. مە رەسیمنە عەرەبانانە. چە لە کفاح و چە عەرەبانە لە شێخ عومەر. عەرەبانە قەزر ڕەبەلەگان، ئا، ئەبوو. ڕەبەل یارو دە ئەسپ کیشایە. ئا، دە ئەسپ بۆ، یان نیشتیمە تێ چیمە ڕا ئیمام موسا، چیمە ڕا کورە بزان پێ باوگم بردەمانە، مناڵ بیمن ئیمە. و ئەی شارع جمهوریەشە نەوێ ئەوسا. بەڵێ. شارع جمهوری دویاخر کریا. ڕاست. ماڵەگان ڕمانن و دان دەهن کردن، ڕاست، شارعێگ و هن کردن، وازی کردن. وەنا ئەوسا خوەی شارع شێخ عومەر بی و شارع غازی، وتنە پێ کفاح، شارع غازی و شارع ڕەشید. ئێ سێ شارع ڕەئیسی بین لە دەست بەغدا. ئێ زحامە نەوی، یعنی سیارات کەم بی و مەردمیش، بایدە بان حەق، مەردمیش نەتوێنسن سیارە بسینن. یان سیارە گران بی. زانین ئەوسا سیارە لە ماڵی گرانتر بی. ڕاست. ڕاست. ئا، یعنی تاگە 80گان هە وەی جورە هەلێ، وا بی. تا 80گان وەی جورە بی. ئا. سیارە لە ماڵ گرانتر. لە ماڵ گران. خاس کاک فرەیدون، ئیمە باس ئەوانە بکەیمن لە بدای وەختێ هاتنە باب شێخ یا هاتنە کفاح یا هاتنە ئەبوو دەودە و ئەبوو سێد. ئیمە شوونەی کوردەواری خۆمانە. لە چە کار کردن؟ خوەیان، ئیسە باس کردیمن، خوەیان هاتن ئەوەڵ هیچ، من خۆ بیشیمن نە مهندس بین و نە دکتۆر و نان بین. یعنی گشت فەقیر فقرا بین، فرەیان فەلاح بین، هاتنە ڕا ناو بەغدا، وەزاید یە وەختی ئقتاع بی لە عراق، یعنی، یانە فەلاحەکان شەکەت بین، فرە فەلاح شەکەت بین. ڕاست. یا هیچ ساڵە گشتی کار کرد، یان نان زگی تیر نەوی، نان تیر نەوی. فە مەردم چەک هاتنە ڕا بەغدا، هاتنە ڕا شارەگان، ڕا بەغدا، قسمی چینە بەسرە، قسمی چینە چە کار بوی. وەختی تیای دە شوونێ کار کردن ڕا خوەیان، چەویان واز بوی. یعنی هات، لەورە خوێ فەلاح بی، بەس تماشا خلال دو سێ ساڵ کار تجارە و کارە بی. وەل یەهودیا کار کردن، خوەیان کن کردن. کەم کەم کەون خوەیان کردن و بینە خاون ماڵ و بینە خاون. باپیرەیلمان. باپیرەیلمان. ئا، باپیرەیلمان. مەدرەسە هاتە ئەماڵ، باوگەیلمان چوونە مەدرەسە، خۆمان چوونە مەدرەسە، دی وەخت کاری، دی وەخت تجارە. قەسر نەکردن. یعنی زەکای داشتن تاگەر مناڵە بچوە مەدرەسە و مەدرەسە بخوەنی، وەگەر ئیسە بای باس مەدرەسە فەیلیە بکەیمن، باس گەورایگەوە. حەتمەن بای باسی بکەیمن کاک فرەیدون، چونکە یە جزئیگە لە شەخسیەت کورد فەیلی، یە جزئیگە لە شەخسیەت ئنسان کوردی کە وەتیمن ئەو ڕژیمەیلە کە خستنانە بەغدایەگە، خستنانە شارەیل ترەک، تواسنە لیان بمینن وە مژموڵی و و نەفامستن. نەفامستن، و تاگە هەر بمینن. ئەی خۆ تۆ چ تەقەلا و یا چ هەوڵی دان شەخسەیل خۆمان تاگە لە ناو ئەیە دەرچی؟ ئیسە ئیمە دیریمن لە ساڵ پەنجاگان تا ئیسە دەکاترە دیریم، مهندسین دیریمن، معلمین دیریمن، تجار دیریمن. ئەیە خۆ حەتمەن لە فەراغەو نیەتیەێدن. نە. یە ئەساس و بنیان و قوەتی توایدن. مەدرەسە فەیلینان دەوامی چی بی، چی چینە تی، چی دەوام کردین؟ مەدرەسە فەیلیە، یعنی یە ها خوێ مەدرەسە خۆ بە سوڕە عام، عەفوەن کاک فرەیدون، بوەخش دەمە ناو قسەدا، خۆ هەم مەدرەسەی فەیلی نیە، خۆ چەند مەدرەسەی بی، فرە مەدرەسە مەدرەسە بی. بەڵێ. بەس ئیمە ئەڕا ئێ بشم چیمنە بان مەدرەسە فەیلیە. یعنی خوێ هنێ دری، یەک تایبەتی خوێ دری، خاسیە خوێ دری مەدرەسەگە. یەکەم ئەنە و ئایمەیل ئەو وەختە ساڵ 46. یان ساڵ 46، گشتی بەغدا گشتی ممکن چوار مەدرسە لە تێ نەوێ. ئێسە. ئا، نەوێ، یعنی مەدرسە مەرکەزیە بی، وە غەربیە بی، یعنی چوار مەدرسە بین و ابتدایاتیش کەم بی. فە یانە هاتنە هەن نیشتنە بین خویان، یەکی بی، خوی هات خاون ئێ فکرە بی، نا حەجی ناوخواس. ناوخواس. حەجی ناوخواس و نیشت وەل تاجرێلەگەیا، وت ما مەدرسەی بکەیمن ئەڕا مناڵەیلمان. بزان چە فکری، لە ساڵ 46 ئێ فکرە قەزم ئەیە بی، ئیمە شەخسەیلی داشتن فکر کردن. فکر کردن. وە ئێسا. ئا، فکر، وتە بیلا ئەڕا مناڵەیلمان مەدرسە. خوێ ماڵێک سەن، ماڵێ وە پیل خوێ سەن، کردێ تەبەڕوع پێ کرد، وت یە تا بمینێگە مناڵەیلە تێ دەرس بخوەنن. مناڵ مناڵ و هەنکا یە بمینێگە ئەڕا کوڕێ مناڵەیل فەیلی. ئەوە سەدەقە جاریە. وەختێ، یان خوەێ مەقسەدێ فەیلی، ئیمە تا حەتا عەرەبیش وەلمان بی. ئەشکال وەلمان بی. هانە مەنتەقە دانیشتن. ئەمە ڕەفیقێ داشتم عانیگ بی. لە ابتدایە وە یەکەو بیمن و دواخریش هەم وە یەکەو تەعیین بیمن. مدەرسین بیم، وەخت خوەێ. فە یە فەیلیە، یانی چشتی بی، یانی فرە، معنای ئەوەسە ئەنەو عەقلیان هەن بی، ڕووناک بی. بەڵێ. ئەحمەدێ کە حاجی ناوخواس ماڵێ وەێ مەبلەغە. و ماڵەگە کی بی؟ ماڵ عەبدڕەحمان نەقیب، ڕا مەلک فەیسەڵ سەنیوێ. یان تە ماڵێ ڕا مەلک فەیسەڵ، یان ماڵ گۆترە نەوێ، بیژە هەر لەوا چەند نا، ماڵ گۆترە نەوێ، تە بچیای دە ناوی، یان عەجایب بی. گشتی نەقش بی، گشتی حەفر بی، گشتی دەوام لەورە کردیدن ماموستا؟ ما، ئا، ابتدایە گشتی لە فەیلیە خلاص لە فەیلیە بی. ابتدایە لە چەند تا چەنی؟ وەک ئیسە بی لە 1 تا 6؟ ئا، لە 1 تا 6. تا 6. ما ماڵمان لە دۆرە بی و هاتم سەف شەش ابتدایی لە باب شێخ خلاص کردم. لە کورە؟ لە دۆرە. لە دۆرە چاوەڕ دێت؟ ئا، وەڵا هەر ڕووژ هاتمە سەر. خوەێ من دی هەر دەراسەم، هەر گشتی ماڵمان لە دۆرە، 11 ساڵ ماڵمان لە دۆرە بیە، گشتی دەراسەم هەر لە بەغدا بی. ئاخر، ئەگەر متەوەسطە بی، کاک فرەیدون، یە شەرحی توەێدن ئەڕێ تەماشاکەرەیل و ئەڕێ باسی بکەیدن. ماڵت لە دۆرە بیە. ئەو مەوقع ئەسڵەن سیارە هەر کەم بیە. کەم بی. چی هاتید و چید دێ؟ ئەمانە بی و هاتم و چیم لە پێ و، وە پێ هاتم و چیم و بەس خوەێ عەزاو بی، یانی سەیری نییە بنسبە ڕا، ئیسە مناڵ تەماشا کە هە لە متەوەسطە سیارە ڕێ گرن. خەتە ڕێ گرن. خۆشی هاتە. خۆشی بی، هە لە ڕەوضە، ئەلان سەر ڕەوضە، ابتدایی بیژیم بیچگن. لکن لە سێ گەورایشە هەم یا ماتۆرسیکلگە ڕایسینن یا پاسکڵێ. ئیمە لەورە مەدرسە نەو لە لامان لە دۆرە. هەر نەی. نەو، ئەبەد، ابتداییە بی، بەس یەک ابتداییە بی. باوگم وت خو دێ 5 ساڵە لێرە خلاص کردی دە لە فەیلیە، بلا شەشەمەیش هەم لێرە خلاص بی. وە فعلا من هەم سەف شەشیشە لەورە خلاص کردم. فە جا مەدرسە ئەهلی بی، یعنی بەس ئەهلیەگە یعنی فرە کەم بی. ڕەمزی بی، یعنی وا بی پیل معاش معلمان نەدەرکرد. فە یەکێ خکانی داشتن، ئیمکن سایخان وتنە پێ، چرا ناو تاجرەیلەگە. مانە لە لیان، جا خوان تەبەڕع کردن. یا ڕاستی پیل دان تا گەرچە معاش معلمەیلەگە. بزان چه ئحساسی و مەسئولیەت، بحیث تاجرێگە دانیشتەسە ناو مەحەل خوێ، قەسد لەو مەحەل واز کردن هەر ڕبح بکەێدن، قازانج بکەێدن. وەختی تێدن مساعدە کێدن ئەڕێ مەدرسە بیشی مناڵەیلمان دەرس دێدن. یە چه ئحساسی و مەسئولیەت. طبعا. ئاسان نییە کاک فرەیدون، وەی شتە. یانی حکومەت نادا؟ نا، نا، حکومەت هیچ علاقە نیە. ئەبەد، ئەهلی بی. یا خوا جمعیت، وتنە پێ جمعية المدرسة الفيلية الأهلية. بەس شهادەگە، شهادەگە شهادە معترفی پێ. ئاخە امتحان بەکالۆریا کردیمن. کاک فرەیدون، ها، عەینەن ئەو مجموعە نادی فەیلیە تەئسیس کردن لە، باوەڕ کە لە 52. ئا، لە پەنجاگان بی. ها، لە 50 خوێان نفس نادی فەیلیە تەشکیل کردن. یانە وەرزشی. نادی فەیلیانە ریاضی بین، یانە وەرزشکار بین، یانە ریاضە بن. بەس ئیمە مەدرسە لە 46 بن کریاوە. لە 46 فرە، یعنی فرە. دوێ حرب عالمیە، جهانی دوم، مەدرسە تشکیل کریایە. یعنی وەختێگە تصور بکە، ئەو وەخت، یعنی، ممکن محافظە وە گەورایی ئەوسا یەک دو مەدرسە، سێ مەدرسە لە تێ. خاس، کاک فرەیدون، جاری سێ چیم وەل داڵک حسێنیشا باس کەیمن. بەس توام بفهمم، چونکە ئێ مەدرسەی فەیلیە و ئێ دەوام کردن ئیوە بۆ وەختە، ئەو ساڵەیلە قەدیمە، چی دەوامدان چی بی؟ چە کردینە وەر؟ مناڵ چە کردە وەر؟ ئای، ما منمان اعتیادی بی. یعنی ما سێژن بی زەی موحد، یعنی نه، موحد نه. هەر کە ڕا خوێ هەر شتێک کردە وەر. دەوڵەمەند بی، تاجر بین، فەقیریش ڕا خوێ، هن فەقیری خوێ بی. و لە نفس مەدرسەیش، ئەگەر ئەوەی کە فرە فەقیر بیاتە پیل لێ نەسەنن. نەسەنن. ئا، یان هن بی، عەفا بی، وتن یە فەقیر، خوان ناسی، خوان تقریبا گشت یەکترەکی ناسیین و گرن، زانستنە پێ بەتە، یا خوێ باوک حاڵیان زەعیفە، یانە پیلە لێ نەسەنن. یعنی مەدرسەگە گشتی بیشمە پیت هەوە ڕوحیە ئینسان من بیانی. کاک فرەیدون، ئیسە منی ئەڕێوە توام پرسیار کە، وەنی من دوو زرم بشارەکە لە بەحسە بکەم. وەلی جەنابت لە ئیمە خاستر زانین، چونکە لێرە بیدە. من کە لە ساڵ 70 هاتمە دنیا لە خانەقین بیمە، لێرە نەیمە. داڵک حسێنی هەم وەی جور، ڕاست لە بەغدا بێ و پەیدا بین لە بەغدا بێ، وەلی وەک جەنابت نەیە، تو لە ئیمە قەدیمتریدن. مەدرسەی دوێتەیل، ئێ سوالە ڕێ هەردگدانە، یاگە ئێ استفسارە ڕێ هەردگدانە. چ داڵک حسێن، چ جەنابت. مەدرسەی دوێتەیل چی بین و کێ نانە؟ وەڵای، ما ئیمە لە ئەو مەنتەقەی باب شێخ و عەقد کراد و یانە مەدرسەی دوێت نەیمن. بەڵێ. نەوێ. نەیمن، مەدرسەی دوێت نەیمن. تەمام. ئەو وەختە یەزام، یعنی من لە پەنجاگان باسە ڕات کەم، نەیمن. بەس یەکەی بیمن، متەوەسطەی بی لە شارع ڕەشید. فندق العراق وتنە پێ، لە شان، لە نزیک جسر سنەک. لۆرە مەدرسەی بی، متەوەسطەی بی، متوسطة باب الشيخ للبنات وتنە پێ، بەڵێ. هن بی، یعنی حکومی بی. ئەو متەوەسطە بێ، بەس ئمکن ئەی مەناتقە گشتی هاو لە بان ئەو مەدرسە. دەمت خوەش بوود، ئیسە کەمتر چیمە وەل داڵک حسێنیشا باس کەیمن ئەو مەدرسەیلە چوی بوی. دەم و نەفەسان خوەش بوودن. سڵامەت بووی، خوەش بوید. وەر لە ئدامەی باسە بکەیمن، کاک فرەیدون، بیلا پیاڵەی چای بخۆیمن. و باس فرە ها شونمان، باس ئەڕای کەیم و بزان وەڵا. فرە کەریمە. ئیمە و داڵک حسێن. چای ڕدان ئەڵکیشم؟ وەڵا مەمنونیم. کێ خۆن دشلەمە؟ دشلەمە، دشلەمە خۆم. دشلەمە، منیش دشلەمە تەمام. خۆم. ئەڵێ. کاک فرێدون، ئەوسا ئێواران لە خوتم مناڵ بی دووچێ. ئێمە مناڵ بیم لە دۆرە، وەختی لە باب شێخەوە دەرچیمن، یعنی سەف 6 ابتدایی بیم. لە خانەقین عادەتی بی ئێواران چای خواردن، چای و کەعک خواردن. ئێواران. یا چای و کولیچە خواردن. ئا، نە. کەعک جارێ هەر ناتویدن، کولیچەومان خواردن. ئا. ئەی کارە لە بەغدایش بی؟ بی، ئا، ئێواران چای خواردن یا چگن سەمون سوێر وەل پەنیرە. ئا. وەل چایە. ئەوە وەجبێترەوە. ئەوە وەجبێگە هەڕەفە ئایبەتن ئەڵاژیان، خەفتن، هەڵسیان. بەڵێ. نیمەروان نییە. ئا. ئمجا ڕاسەن مە ها فکرم وەخت لە هەیتاوین بیمن، نەیش فرنایە لە نزیک بویە لیمان. بەڵێ. چیم هاوردم سەمون سوێر و پەنیر وەل چایە. بەس یادە خۆشە. ئا، مەردمیش ئەوە بی کولیچە کرد، ئەوە بی هەرچی، بەس چای ئێواران چ ضروری. کاک فرێدون، زمسان خۆشی یا تاوسان؟ وەڵاهی، بەغدا، ئەگەر ئیما، چونگە وەل ئاوایە فەرق درێ. ڕاست. ئاوای زمسان وارانە و خەڕگاون و زقماون. بەس ئیما ماڵیان گشتی کڕ و کپ بی. بفەرما، ئەبوو بیان. وەڵا مەمنون. دەست خۆش. بفەرما، لە تاوس مەمنون. ماڵت ئاوا داڵک حسێن، مەمنون. دەست خۆش. لە تاوسان مەردم شەوانە چینە بان خەفتیمن. ئا. بە زمسان نە، هەر لە ناو حجرەیان خەفتی. خۆ، ئەتیادی، ئا، ئا. تاوسان ئەیە بی داڵمان یان چینە بان، ئاوڕەشێ بانەگە کردن. یە لێرە لە بەغدا. ئا، لە بەغدا، ئا، خەڕگ بی، ئا. بانێلەگەمان خەڕگ بی. و نایمە بانەمان، هەم لە لێ بی خەڕگ بی. ئا، ئیمە سێ چوار ماڵ گەردیمن، یعنی مە ماڵ خۆمان نەوی. یە بەغدا لێوا بی. مە لە خانەقین گشتی لە یە ماڵ بیمن. بەس هاتیمە بەغدا و خلال سێ چوار ساڵ، بە 5 ساڵ لە ناو بەغدا بیمن، سێ چوار ماڵ گەردیمن. ئا. تا وەختی چیمنە دۆرە ماڵ خۆمان. حەساباتە تکەیدی، کاک فرێدون ئوشید لێ حەساوتنە تاوسان خۆشتر بویە. جارێ پرسیارەی داڵک حسێن ها هویرم، لە هویرمەو نەچێ لە بوت مەدرەسەی دوێتەیل و هەن، ئا. وەلی بام ئیسە باس، باس دەرکێدن. ئەوسا وەختێ چینە بانخانێ، یەک ئاوڕەشێ جوانێ کردن، ئا، جی خستنە و، ئا. تنگێ وەک ئەیە نانەوە بان دیوارەگە، کویزە ئاوێگیش بردم نە بان. کویزە ئاوەگە نانێ تا هەوا ئەبێ دەلی سەردەو بکێدن. ئا. و شامیگش هاوری لە بوسان بردنەوە، هاوری شامی، ئا. شامی بوسان خۆمانی هاور هەم نانێ بانخانی تا سەردەو بوودن. وە لێوا بی، ئا. و جێگە لێوەی جوورە خستنەوە، دانیشت هەر کە شوون خۆی ناسی دووشە، یەک لەزەتی داشت، یەک خۆشی بی. وشم یاد ئەوسا وە خێر. زانین چە، و چشتی تری، مثلا سێ چوار عایلە لە یە ماڵ بوین. یانە لە بانخانە هەر عایلەیەک ڕەخوان کولێ کردوین. ئا، ئا، پەردێ. خوەیان و مناڵیان و هن گشتی چوونە ناو پەردەگە و. پەردەگە. ئا، هەر کە لە شوون خۆی، یانە یا لە هەولا یا ئیلا لێوات، هەر کە لە شوون خۆی. بەڵێ. یەشە لێوا بی. لە ئجازەدا بیلا من چایم خۆم. ئا، وەڵا کاک فرێد، یە قەنەگە سالێ. ئا، وەڵا منیش. فەرموو. بفەرما. تنیش چاگەت بخۆ. ئەبوو مستەفا سئالم کرد، پرسی دەلم لە مود مەدرەسەی دوێتێل. دوێتێل. مەدرەسەی دوێتێل. ها هویرم نمە ژنەفتمە، نەقڵەرم کردگە باوگم، خودا رەحمەتی بکا وەل مردگدان. لا رەحمەت. برای باپیرم سێ دوێت داشت، ئێ هەر سێ دوێتە نانیانە مەدرەسە. وە چێ بردیان؟ ماتۆریگ داشت ئەبوو دووبە، دووبە. ئەنیاریانەتی، ئەبای کردنە سەر. ئا. و بردیانە رێ مەدرەسە، هەرسیان بوینە تەربەوی. تەربەوی. وەختی بار کردن چوینە رێ، هەر تەعینیان بوی لە کوو، لە سەدەت الهندیە. بەڵێ. لەورە هەرسیان بوینە سێ تەربەوی. کورد شوون هەسە نەشنەتی؟ نییە، لە عێراق شوونی نییە، خاصە سەدە هندیە عەشیرەی ماڵیمان، ئا. لەورە دەوری داشتن. کردنێ مەدرەسێ لە مەدرەسێلەگە کردنێ ناو خەدیجە. خەدیجە خوەی ئاموزای باوگمی، یاروو دوێتە گەپەگێ کردنێ ناوی مەدرەسەگە. وەتن یانە هەرسیان ئی هەرسی دوێتە خوەیان نەظم ئی مەدرەسە کردن و رەتیب دوێتێلەگە ئەتی کردن و نەظمی کردن. بایە بوەخشی، من چای زوی خۆم، ئەگەر سەردەو بوو نیەخۆم. من بایە هەر سەردەو بوو دووسی نەرم. ئەڕەوە زوی چای خۆم. بەڵێ، کاک حسێن. یعنی ئەوە، بیشی من، هەن دوێتێل. هەن دوێتێل. خۆدان لێرە کەی مەدرەسە دی، ئەو باوەڕ کە کاک فرێدون خاسترە لێ زانیدن. مەدرەسەی دوێت فرەوە بی و دی دەوام کردن، ماڵەگان نەیشم گشتیان و نەما ئەغلبیان دەوام دوێتێلا نانە مەدرەسە. وەڵا کاک فەرهاد، ئەو وەختە عیب بی دوێت بنێدە مەدرەسە. خۆ لەوا چتیش بێ. عیب بی، یعنی، هەیە کە دوێت بنام، ئیمە یەکە لە خۆشکەرە مەدرەسە، تەلەفۆن کردنە پیمان قەومێلمان، یە چوو ناینەسێ مەدرەسە، عیبە. برای باپیرم هەمێنە، ئەژێ وەتن ئێ ئەو نییە، دوێتێلە قورگە، ئەشنەرێ ئەی مەدرەسە. مەیشم، قورگە خوێ وەت، بەس خۆمە وەمیان. بەس ئیمە لە دۆرە مەدرەسەی دوێتێل بوو. لە دۆرە هەم مەدرەسەی دوێتێل بوو، هەم مەدرەسەی کوڕێل بوو. فە چیە مەدرەسە بیا هەن، یعنی خابرمان کردن و، یعنی مردم بیا قەضیە. بیا قەضیە، یان وتن عیبە، چوو یان دوێت بنێگە مەدرەسە. خاس، کاک فرێدون، سە بای مو پرسیار تر تیەدە عەقڵ، تیەدە دەماغمە، توام پرسیارە بکەم. لە ئەبو سێفێن، ئەبو دەودەو، کۆلات، کفاح گشتی بسوڕە عام و باب شێخ. من ژەنەفتمە تەوراتیش دیریمن لەورا، تەورات شون یەهودیان بی. تەورات لە سووب ها لە نزیک شۆرجەس. نزیک شۆرجەس. ناوچە. فترە خۆمیش لەورا، یعنی، کار کردم. عەوائل، شون عەوائل یەهودی دیم لەورا. وەل یەکا عیشەت کردین، دین یەکتری دین. یعنی چوو بی معیشەت؟ خوێ بنسبە مە بن نەڕەسیمە پیانە. یعنی من وەختی پیا بیمە یەهودیە دی ساڵ 48 و یانە دی دن بین، چینە ڕێ، بەس نە گشتیان کاک فرێدون، لەلیان مەن. ئا، لا مەنن. من لە 80گان لێرە لەلیان لێر بی، لەلیان مەن ها. خو یانە وەختی بەعتیەل هاتنە حکم لە ساڵ 68، مەجموعەی گەورای لەلیان ئعدام کردن. عیسا ناجی زەلخا و یانە گشتی ئەو عەرسە وەت ئەو زەلخە و یانە. فە داد 20 نەفەر بین زیاتر کردیانە دارەلان. بنسبە ئەرا یەهودیەل، یەهودیەل یعنی وەل ئسلامێلا گشتی هە چمان یەک عائلە بینە، یەک مەناطق گشتێ تی بین. یعنی نیە بیشێ لێرە گشتی بەس ئسلامە و یەهودیە تی نیە، یا ئەورا گشتی یەهودیە ئسلامە تی نیە. هە وەل ما، هە وەل یەک نیشتنە. وەلم بخۆم نەیم، بەس ئەڕام باسی کردن. خدا کاک فرێدون، ئەو ڕۆژەی چیمنە موزەخانەی مامۆستا ماجد شادیار لە خانەقین. لە خانەقین، ئا. ڕێز و حرمەت ئەڕا مامۆستا ماجد. سڵامانیش ئەرا کاک ماجد، ئا. ئەو ڕەسم مۆشیهایە دیدن. ئەو زبون چاکەت و ئاوای کوردیە کوردیە ئا، و کوردی لە وەری. فەرقی کردی وەتی نیە نا. نا. ئاخر زانی چێ، ئمە لە خانەقین خوان هە زوان خو ئیمە قسە کردن. کوردی خۆمان، مەلابسیان هە خۆمان. منطقەی قولە یەهودی. قولە یەهودی، ئا. ها لە خانەقین گشتی شوونە. حتا فەلاحیش کردنە. ڕاست. یان چوو باوگێنمان، باپیرێنمان فەلاحی کردنە ئەو سا لەورێلە، یانێشان فەلاحی کردنە. بەڵێ. بەس طبعاً عقلیە یەهودی فەلاحە تیان بیون بی، بەس عقلیان تجاریە. تجاری. یان زیاتریان وەرە تجارەت چێن. تجارەت. محلات نان. یەکی چوو مۆشیهای. مۆشیهای هن بی، تاجر هن گەنم و چشت بی. جیە بی. ئا، گەنم و جیە. وەختی هن بی، حرب دویم بی، مردم ورسگیان بی، هن بی دی، زای حرب و و بەحران گشتی حرب لەتی بی، یعنی نان گەنم و چشت نەوی. فمردم چە کردن؟ چگن مەخزەنەگەی شکانن. مەخزەنەگەی شکانن. وتن یانەگەی نە مۆشیهایە. شکاننێ. چینە ناوی و فەرهودی حتی کردن. تاڵانی کردن. بەڵێ. یا حتی مەیش دەفن وەخت وەیشی شێخ حسێنیش ئەو وەختە وتێ حرامە، وە حتی یەهودیە، تو چی ماڵەگەی بەید، یانێ. نییە، ئیمە، بدی. ئیمە قبول نیەکەن، دین، ماڵش حرام، قبول. بەس مردم لە ورسی، ئینسان وەخت ورسی ئەساوەل خۆی دەرێ. یعنی ئینسان وەخت ورسگە، مناڵی ورسگە، یا گشتی هەنە، یعنی ئەو ئەمبار داشتیە پڕی گەنم و هن بیە، فطبعا مردم دی چەویان لە بانی. مارە خوا، ئەگەر برسی بی بەنیادەم مارە خوا. دیسە یعنی آخر خوی شرع چشتیگە و ئاخر زان شەرع چشتیگە و بەس، ئەی سدی. شەرع نەباس قبول ردیە. ئاخر زانی چە، لە بەغدا خو هەم خو بەتر، لە بەغدا بەتر بی، من لەوەرە کەس تەعەدا لەلیان نەکرد، یعنی سدر تەعەدا لیان کرد. خو مشکلە یەسە کاک فریدون، ئەوسا صناعت دەسی بوی، کار کردن، وەکو بویشیمن قوڕی پینەکار. ئەوە چشتە بوی. وە عەرەبی بێژن پێ خەیات فەرفوری. خەیات فەرفوری. هەی ناوە دیرێ، خەیات فەرفوری، خەیات. خەیات فەرفوری، خەیات. بەڵێ وەیشە داشتیمن، دیمنان، هاتیمن لە ئاوای دیمان یانە، دیمان. دوم چشت کاک فریدون، ئەگەر نزانم لە ئیمە لە خانەقین بی ئەڕە چم مقانە، چونکە من لە بەغدا نەنیشتمە، ئەو مەوقع جەنابت نیشتیدە، ئیمە ئەوسا مقایضە بی یعنی. چشت لە جاڵی چشت. سەرەنی جوێ یا گەنم دایدن، باوشی ئەنار داپید، ئەو قەرە ئەیە داپید. لەوان ئەی جۆر کاری بی، مقایضە لە بەغدا نەبایە. لە بەغدا بەسێ حالە بی. ئەو باسێ کردیمن من و داڕێگە. بەڵێ. یەک بی هن کردن، مثلا جنک و کوانە، چشتی داپێ، مثلا دشتاشێ کوانێک یا چاکەتێک یا هەنێ، حەسەب نە چێسە، دەوریەک داپێ، دەوری یانی ماعون وهنە، دەوری زمان خۆمان، دەوری، قاب، دەوری، یانە داپێ، یا گەر مثلا چشتێ پیاڵە دان، هەن دان. بەس لە ئاوای ها فکرم مردم هەند خایە، خایە بەقاڵەوە هات. حتا یەکیش بیستە بینە ناوی ڕات بیشم، سەیفلا عەتار وتنە پێ، هات. خدا ڕحمەتیان بکەێ، مردن. یا هاتنە ئاوایلە وە کوڵ حیواناتەوە هاتن، و نای وەلیان تویرەوانیان و نانە، گشتێ چشتە تی بی. چە هاوردن؟ مثلا پیاڵە هاوردن، دەرزی هاوردن، مەچیر هاوردن. چە کردن؟ وەل خایە ئاڵشتێ کردن، وەل گەنما، وەل چشتێ. ئەمجا کوڕێک خراپ قسە کرد، وت: ئەمە ناکردمە، یە جار نەخۆش بووم تا داڵگم خایەگە ڕام بکوڵنێ. وتم ڕا چە؟ بکرد و شاردەوەی، فروشتە دایە بەقاڵەگە ڕا خاترن. کارێک هاتە هویرم. بەڵێ، کلە دان دویشە جەنابدان، وە شتر خوا، تراب حنطە، تراب حنطە، تراب حنطە ئەچری، فە ئی ژنێلە هەر جای جنگی ناخواستنی، کوانەیل و گەپ بوید، بوچک بوید، ئەمل مناڵیان، ئەمل پیاگیان، ئەدانێ پێ، مشتێک خوای دا پێ. لۆ تراب حنطە. سئال یە گل داپیرم کردم، وتم ئی تراب حنطە چێ پێ کردن؟ ئەوژی ئۆستە تایت مەتایت نەوی، حاجەتە پێ شوردن. حاجەتە پێ شوردن. عادی، ما ها فکرم یە. جاران ئەوە تراب حنطە نفس ئەوە نییە یا بن تەنیرۆن مەنەو؟ نە، تراب حنطە زان چێ؟ نیە لە ئاسیاو گەنمەگە توکەگەیە، توکەگەیە ژە پێ تراب حنطە، توکە گەنمەگەسە. نەخاڵەسە. نەخاڵە، خۆی نەخاڵە. حاجەتە پێ شوردن. نە، ئیمە حاجەت وە هەن شوردن، وە بن تەنویر مەنەو، یارو خەڵەکو. خەڵەکو، ئەو خەڵەکوە هەم وە پێ پیاڵە و هەن شوردن فرە. دیم لە ئاوایش هەو ئەوە و هەنیش چێن لە بان جوەگە وە قۆم، ڕەمەوە. خەڕێ. قۆم وە کوردی خۆمان بیلا ویشیمێ، وە پاکەو کردن. ئەبوو ڤیان، ئستعمال ئەکردن هەن ئی خۆڵەکووە و ئی کارەیلە، چێف تایت نەوی، یعنی مەسنەع لە بەغدا نەوی. ئەسڵەن ئەسڵەن تا ڕات بشم، ئیمە وەخت تایت هاتە عەمەڵ لە ساڵ 58، 59 بی لێوا. وەرژەوە حتا مەلابس، نیە کەل و پەل و یانە، و سابونی بی چەنە نیمە خشتی بی، نیمە تابوقەی بی، عینە لێوا تابوقە، بۆ بەزون، وتنە پێ سابونە بول بەزون. ها خۆی سابون بەزونەگە، مەردم نیشتن فەقیرەلە، ژنێلە مەلابسە پی شوردن و شەکەت، نانە ناو تەیشتی ون. وەخت تایتەگە هات مردم خۆشی کردن، وتن یا کەیدێ وە هەنێکان، کەمێ نەیدێ ناو، کەف کەی و پاکێ و کەی. ماموسا، ئەوەیشە ئەی کارەیل مقایضە یاگەر گۆڕانن چشت وە چشت، چشتی تر داشتیمن لەو مناتقەیل خۆمانە. بزان من ئەڕێ چ ئەی پرسیارە کەم، بزان نفس تەقالید و عادەت نەقل وەلیانە بی ئەڕێ بەغدا یان نە. داشتیمن، مەسڵەتی داشتیمن وەت کاسە وە کورە چی؟ شون کوچڵە. یە چە؟ یا خو دیارە مانای چەسە، ئەگەریش هەر کە نیەزانی با باس ئەوە بکەیمن. ئیواران لە ماڵەگان هەر ئاشی کردن، کاسێ بردنە ڕێ، مەسەڵ بیشی ماڵ داڵگ حسێن ئەڕێ جەنابت کاسێک شۆربا هاوردن. ئەوێ چە کردین؟ بیلا بیشیم نەدار بوین. یە کوچڵەی بیچگی لە کاسە، جا کوچڵە لە کاسە بیچگترە. بیچگترە. چشتی کردنە تی، بزان چە کردنە؟ ماسی، برنجی، هەرچی کردنە، ئەڕێ ماڵ داڵگ حسین هاوردین. فە ئێ مەسڵەتە وەتیا، وەت کاسە وە کورە چی؟ وە شو کوچڵە. کوچڵە. خاس، ئی کارە بارە لە بەغدا بی؟ ئیمە لە مەناطق لە اعتیادی بی. یعنی، مثلا، خۆ ئیمە سی چوار ماڵ، سی چوار خێزان لە یەک ماڵ بیمە. خاس. طبعا، یانە گشتی وە یەکۆ بین، داڵگەیلمان وە یەکۆ خوراکی کردن، هن کردن، یا ڕا ئەو برد، ئەو ڕا یا هاورد، لێوا، چیت اعتیادی بی. یمکن مثلا ماڵێک بی حاڵەتیان خو وی، ئاش و بامیە نانوونەو دار. بەڵێ. نزڵەگە یاروشانیان نیاشت ئاش و بامیە بنیدەو دار. شامی، بەڵێ، سەنی و وەل نانە. وەل نان. خۆ. یارو ئەبوو ئاش و بامیەگە کلە ڕەیە کرد، ئەوش جامیگ شامی داپی. فە ئێ نزڵێلە وەل یەک نیشتون، حەزرەت چیشتیگە بان دڵیان نامەن. دەم و نەفەس خوەش. هیچ کە حەزرەت چیشتیگ لە وەک یە خێزان بوین. ڕاستی هەم جار براو خوەش بوین، گشتی، بەڵێ، چمانێ ون بوین. دەم و نەفەستان خوەش بوود و باسەگەمان هەم ئیدامە دێرین و ئینشاڵڵا هەم شەونشینی خوەش. هەنیشی من باس کەین. نا شوف، بۆڕاد لە مەوە سەردیە خۆمێ. چای سەرد چوو خوری؟ من تا ئەگەر قڕگم نەسوزنێ تامی نیەکەم. دووسی دیرم خۆی سەر. ئەیا ئێمە لە مەسڵەتەیل کوردی خۆمان فرە مەسڵەتەیل جوان جوان هەسە. ڕاستە. هەنیشە، یعنی معنادارە. یعنی بووە پوڕیە وە بان چشتێ، بەڵێ. مەحالە، یعنی ئیسەیش پوڕیە. نە خو حتما وە وە تەجربەسە. نەو، لە ئەوە، یعنی نەوەریە. گشت مەسڵەتێک لە تەجربە هاتێ. طبعا. مەسڵەتێ ئیسە کەفتە فکرم، کەمێ بلا هەنێ بکەیمنە خەنی. دەست خۆش، بلا. ئیشێ ژنێ بیە کەوانوێ، کوڕێ و وەیوەگەی لە بان خەفتنە و دوێتێ و زاواگەیش لەیلا. یان ها بانەگە نییە، یەک بانە، یەک لەیلا خەفتە، یەک لەولا. یان وەیوەگەی و کوڕێ لەیلا و دوێتێ و زاواگەی لەیلا. مەسڵەتەگە ئەخوای ئیشێ بانیگە و دو هەوا. بانیگە و دو هەوا. بانیگە و دو هەوا. ئیشێ چێسە ڕا بان، هەر کردێ، تەماشا کردێ کوڕێ و وەیوەگەی لافێ دانەسە ملا. وتێ چەسە لەی گەرمیە وە مردینە. ئێ لافە ڕا چە دانە؟ لافە هاوردە داسە مل کی؟ داسە مل دێتێ و زاواگێ. وتێ کوڕە لە زقمی مردینە هیوە. لافە داسە ملێ. پە ویشێ بارێ هەیە، خۆ هەم بانە، یێ بانە. یێ بانە. خاس چوو دو هەواس؟ چوو دو هەواس؟ یانە گەرمیانە، لە گەرمی چوو هەی لافە داینەسە ملا. ئەوان سەردی. ئیوە لە سەردی، یە لە چی؟ یە لە چیا تێ کاک فرێد؟ لە مەحەبەتیا تێد و لە ئەوە خوسێ لە وەیوگێ تێد. یەسا. خوسێ لە وەیوگێ تێدن لە بوو ژنێ. وەک ئەوە داڵگ حسێن چووە، هیمانی ژن ئەڕێ کوڕێ نەخوازیە، وات ئەچونە و ئەچونە چووە، بابا ڕەوەی چوو. تە سەبر بکە جا. تە سەبر بکە جا، تە نە دوێت تعین کریە، نە چیەسە داوای، نە هاوریەسە، تا لە ئیسە کوڕێ دی جارێ ژن نەخوازیە. جارێ داوای ژنیش نەکرد. جا شمشیر ئەڕێ تا ئیسە تیژ کەی، لەوا و لەوا بکەی. بابە تە بفام بزان چیە. بزان چوو دەرچوو. ئەڕێ دوێت خۆت ئەڕا حەڵاڵە، دوێت خۆت ئەڕا عەزیزە و دەلالیە، دوێت مەردم ئەڕا نە؟ داڵگ حسێن. کل دوێتیگ لە فەن دوێت خۆمە خوازیمێ. کل دوێتیگ. ئەمجا کیشی دوێت خۆت، نا، نا، تەجروبات، تەجروبات. ئەلئان من دوێت دامە شوو. خۆ. مبارەکی بوو. خودا ئافیەت بیاپد، ئمر دریژی ئەڕێ ڕوڵگێلدان. دوێت دامە شوو، خەزورانی قیمەتە دەنە پی، شوەگە قیمەتە دا پی. خۆ. دوێت لازمە هوکارێ بکەم. ئەوەڵ جار ئیمە وە مەوضوع دراسە و مەدرەسە یە دی ناکەیمنێ. ئەلئان کولمان دوێتێلمان، کوڕێلمان ها کولیە و کولیان دووس دێرن عەلم بوون و ئەرێ هەر کەێ ابتدائیە خلاصە کا، متوسطە، کولیە خلاصە کا، یە مەوضوعیگە دی کەلمانە لی نییە. خۆ. خاس. دەور ژن چەسە لە ماڵ؟ تو دەور ژنەگەت لە ماڵ چەسە؟ ئەبوو ڤیان، دەور داڵگ ڤیان چەسە؟ خەزانەگە بنیدەو دار، دڵنێلەگەت بشوری، جنگێلەگەت بشوری، پاک ماڵەگەت بکا، تەمام؟ تەمام. مناڵ خێزانەگەت بیەریدە ئەمەڵ. خۆ. مە هالی تازە سوورە لە خەزان دەربووی کردمە، هەلە متوسطە لە کێف خوێ دەسە دا ئەشون تشنم. یە هەم مەسڵەتیگە. دەسە دا ئەشون تشنم. تەماشامە کرد لە فەن خوەم ئەهات کەفیرەگێ گرتە دەس، لە فەن خوەم خەزانە نیاو دار. هەلعان مڕی ناوە، مە هەلعان خەزان بنمەو دار لە هویرمەو چوو. داڵگ حسێن، وەبان سەر، قسیەت جوانە، وەبان سەر. بیا خلاصی رەد بکەم. خۆ. ئەخوازم وەی بیەرمە ماڵ لە فەن دوێتەگەم. خەزان بنیدەو دار، پیاگە، کوڕەگەم بیەریدە ئەمەڵ، جنگی پاکی، ئستەنکف نەکا، نەوژی ئۆی م کەلم چەسە، بیلا جنگێرەگێ بوات ئەرێم ئەبوو ئوتیەگە ئوتی بیا. نە، ژن من تعجبم تێدن لە یەک چشت، با کاک فرێدونیش لێرە بەشداری بکەێت، تعجبم لە یەک چشت تێدن. یە حەیات کوڕەدە وەل ژنەیە. تە عەلا ئەی ئەساس تەدەخول وەی سوورە کەیدن، لازمە لەوا بکەی، لەوا بکەی، لەوا بکەی؟ تەدەخول ئیجابی، تەدەخول ئیجابی. داڵگ حسێن، ئەگەر ئیجازە دێیدە پیم بلا باسی بکەیم، چونکە عاڵەم گشت ئستفادە لە یە کەێدن. تە عەلا ئەی ئەساس حەق دەیدە خوەت تەدەخول وەی سوورە بکەی، لازمە ئوتی بێت، لازمە جنگ بشووی، لازمە، لازمە، لازمە؟ ئەگەر کوڕەت نا، ئەگەر تا حیاتی ناجحێ لە ئەنەو ئی دوێتە هاوردمەسێ، کردمەسێ وەیم. هام وەلدا دووسی دیرم فەن دوێتەگەم. خو قەی نیە وەبان سەر، ئەگەر دووسی بیاشتووی وە فەن دوێتەگەت، هیچ مشکلێ نیە. وە گیان خۆم و خۆت هیچ مشکلێ نیە، ئەگەر دووسی بیاشتووی. تەمام، تەمام. وەلی تە ئەگەر لە ئیسەو شمشیر، ئەگەر وەی جوورە نەکرد، وەی جوورەوە پێکەم، ئەگەر وەی جوورە، یا ئینشاءالله ماڵ کوڕەت عامرە و ئاوەدانە، یە ماڵ شێون ئیشنە پێ. حەتمەن جەنابت ناسم، ئینسان محتەرەمیگید و ئینسانیگید قەدرداری. وەی وێردە ماڵ چیو نەخوازیدی. ئەها. ئەگەر دڵ کوڕ گردویدن و هەردگیان تەفاهم کردوین، کانە بە هیچ مشکلێ نێرم. خوەی ژنە خوەی تەضحیە کەێ، خوەی کار کەێ، خوەی کار کەێ. تەمام. لە ذات خوەی. لە ذات خوەی، داڵک حسێن. ئەگەر ت بایدن لە شوون کوڕەت محاسبە بکەیدن، بویشی ئەڕا فلان شت، یە حیاتیان نهائیەن کەیدە جەحیم و خلاص بوودن. لەن نە کوڕە توێنێ کار بکەێ، ڕێ خوەی بینیدن، نە ئەو. فقط قضیە بوودە قضیە دوێتە، وەیۆگە و ت. نە، دژمنی وەلیان ناکەم. دژمنی وەلیان ناکەم. تصرفات کەیدە دژمنی. بنیشم دژمنی نە، نە. دووسی دیرم لە فەن دوێتەگەم ئەریێت. لە فەن دوێتەگەم. ئەو تربیە تایبەتە، ئەو تربیە تر بردە، لە ماڵ تر هاتێ. ماڵی تر بیە. ماڵ تر هاتێ. یە هەنەگەسە، یە فاصلەگەس، یە حەدەگەس. ئەو لە ماڵ تر هاتێ، یعنی شەرط نیە لە تربیە وەک جەنابت بێ. تەمام. داڵک حسێن. کاک فرەی، تا هەل وەرما تانا. ئامۆ، نە، هەلە ئیسە، طبعاً. هەلە ئیسە شمشیرێ تیژ کردیە. نە، ئیشی وەڵا وەیۆگەم، ئەی فەنەوە پێکەم، ئەی فەن، ئەو وەک دوێتەم نەودن، تو تربیەتت غەر شکڵە، دوێت عاڵەم تربیەتی غەر شکڵە. طبعاً. ئا. ت لە بعض چشت هەسە دوێتێ خۆت یجوز متمەیز بوود و لە نان کردن، بەڵێ ئیسە جەناب دەتی هوکارێ خوراکی کردمە، یجوز متمەیز بوود، یجوز لە ناحیە ترە متمەیز نەو، چشتەیل ترەک هەسە لەتی متمەیز نەودن. تەمام. لەوا هەسە تانا. تەمام. ئا. ئەی دوێتە وەختی عاڵەم ئەمانەت دەنێ جەنابت و دەنێ کوڕەت ئەمانەتیگە ها لادان. ئا، طبعاً. بایەسە ئەی ئەمانەتە وەک دوێت خوەت حەساوی بکەیدن. تەمام. چوی هوکارەی دوێتەت کردیت، هوکارە ئەویش کەیدن. تەمام. ئەگە وەی جوورە، هام وەلدا. قسیەگەت ئەبان سەرم. سەرت خوەش. مە ناوژم هەساو وەلی بکەم. هەر هەساو وەلیەکەم. یانی چیەکەم. حەیاتیان ئەکەمە جەهەنەم. مەردی وە زانیدێ. ئا، یە خاس، بەس زانی. یە خاس زانیدێ. بەس هوکارەیەکەم وە زوان شیرن. ئا. قسە خوەشیگە. لێ فەنە بکە، تا شوێگەت خۆشیەرەت بکا. لێ فەنە بکە، تا شوێگەت یێ رازیە ملد. وەنە شمشیرەرێ ئەردڵم و هەساو وەلی بکەم، بزانم چۊن لە ماڵ باوگان معاملەتی کردنە و بیەم غەیری بکەم. نە، وە زوان شیرن، نە وە تونتێشی. نە، دەمت خوەش. نە وە تونتێشی. قسەت خوەشە، قسەت خوەشە، مەقبولیشە. یە ئیشنەێ هوکارێ داڵگ و دوێتی کەی. یە چشتر هەسە، مادەر و پدەر خوەدیش. تد یەک جارێ حەسونی ژنە ڕێ خواوردی دا بیلا بشیمە. ناوردی. هەر یەکم کوڕدە غەر، ئەوەڵیە. ئا، ئەوەڵیە. خو خاس. ئەڕای چ گشت ژنێک، من دوینمە فرە لە عەوایل، تەجربەیل لە حەیاتمان فرە دیمنە. ئەڕای چە وەختی وەیوی تێریدن، ئەڕای ژنێ خوازیدێ، حس کەیدن ئەی دوێت، ئەی وەیە کوڕەگەی برد. ئا. ئمجا ئەوەڵ کوڕ، یا سبحان، ئەوەڵ کوڕ لە نەظەر و لە دڵ باوگ و داک فرە عەزیزە. طبعاً. یامە ماڵەیل خودایا ماڵدان دایمەن ئاوەدان و عامر بوودن. ماڵ ڕمیا لە شوون ئی شعورە. وەختی داڵک حس کەێدن بێنەو ئی وەیو هات کوڕێ برد، یە بوودە مشکلێ فرە گەورای. ئەرا چیە خوازمەنی، ئەگەر عەداوە وەلیەکە؟ نە، ئەوە دی سنەت الحیاتە، بایەسە بچوودن. ئەوە لە وەردەم عاڵەم عەیبە، کوڕە چوی ژنە ڕای نەخوازی، بایەسە بچیدن. وەڵا یەیش تاگە لە وەردەم هاوسەگان بیش، وەڵا من ژنە ڕای کوڕەم هاوردم، ئەیە قەی نیە، ئەسقات واجبە یەیش نەپی. ئەمما ما بعد ئەیە تێنن، ئی دوێت عاڵەمە ئەمانێ دەنێ پید، بایەسە معاملەی وەلیا بکەیدن، وەک دوێت خوەت. خوب، من فرە دیمە، ئەڕێ چە باس ئەیە کردم، من فرە دیمە، وەختی ئیشمە پید ئیشم، وەختی کوڕە ژن خوازی ئیشنیم، کوڕەمان برد و چی. ئەی بابە ماوتنیش، دوێتە کوڕ ئاڵا بردو چی؟ بردو چی؟ ئەلەوا بوود؟ دیە حەیاتە. سمنای حەیاتە. نزانم ئەڕای چ نیەتوان وە سەلام مەعیشەت بکەن. ئەڕای چ نیەتوان وەل یەکا؟ تو دوێتە دایدە شوی، وەیوگ هاوری، ئەو دوێتە بنێ شوی، یە بنێ شوی دوێتە. زانی چە؟ ساوکە مەسەلەن ئێ مناڵە، کوڕێ مناڵ بیە و گەورای کردگە و لێ کردگە و ڕەسانگەسە ئێ هەمگە ساڵە لەبانێ شەکەت بیە. 20 ساڵ، خۆ من زانم، 20 ساڵ یانە لێوا هەن کردگە. یە تماشا کەی جارە ئاخۆ تاوان کوڕەیشە، هەم جارەسە تماشا کوڕە فرە اهتمام دێگە ژنێ، داڵگ و باوگی لە فکری چوو. یە هەم غەڵەتە. یەشە فرە غەڵەتە. مەفروضە تماشای ژنەت کەید و مناڵ، تماشای باوگ و داڵگ. تماشای باوگ و داڵگ لێوا نی، شەکەت بیم. من وەل مناڵەگەم شەکەت بیم تا ڕەسانمە ئێ حەدە. یان خۆیشان مناڵە ڕێ بوو خوا وە تەنیا یەمینێ. فە لازمە هەساو بکەی ئەنە داڵگ و باوگیش هەم حەق درنە بانی. بازێ کوڕ هەسە کە پێوە شوون ژن، ژنیش هەسە، پیاگ و ژن خودا خەڵقیان کرد، خو گشت چوی یەک نیەن. هەسە ژن هەسە توای هە پیاگە بکیشێ. چمانێ هە خوەی ئەڕا خوەی بمینێ، ئەڕا خوەی بمینێ. خۆ هەیە سێر مەشاکل هەیە. ڕاست ئیمە، بەڵێ عەفوەن بوەخش کاک فردا، من قسە چیمە ناو ئێ بەرنامەن، قسەی ژن خوازین و هنە. داڵگ حسێن وەخت دیمێ هەڕەشە دا، وەتم بابە تجار ئەوەسە بەردەما. ئیمە قسەگەمان لەبان ئەوە بی ئەوسا ڕسوم سوور چوی بی، ئەوە ئێ مەوزووعەگە بی. با ئێ باوەتە باس کەریمن. لە لادان، لە باب الشێخ، بژم یا لە کفاح ڕسوم سوور چوی بی. بالنسبە را پیاگە اعتیادی، یعنی چنە خوازمەنی، یعنی پیاگە دە برد مەسەلەن خوەی ئەوەڵ کی، یا داڵگ یا خوەیشکی یا بزان کیە دوێتی دوننە و چووگە دڵیان، یعنی یا قەومە، هەسەێ قەومە، ئاموزاس، میمزاس، خاڵوزاس یا گەر هاوساس، یا یعنی بزان دوننێ خوازمەنی کرد. ئاخۆ کوڕە دواخە دونیگە یان، بەس ئەیە اعتیادیە چنە خوازمەنی و هەن و وان کار ژن. ئیسە مە کار پیاگانیش ئەوسا ماڵان ناو بەغدا چێن بووین، یانێ جی مەسەلەن چوو ئاوای و دەیشت نەو، ساز دەهەڵ بارن و هەڵپەڕگە بکەن و مەردم خۆشی بکەن و بکەن، چە کردن ئاش و بنەنە و قەزان و ئاگر و خوانە و هون بکەن. ئاش و عەشایر خۆمان، ساز دەهەڵ، خانێ دۆڵچی خودا ڕەحمەتێ بکە معروف بی لە خانەقینێ. بەس ئیمە لەوا نەوی، تقریبا ئەی دیمنانیانە ماڵەگان وت بیچگەن، هاتن چە کردن؟ پیاگان لە مەطعەمێک حەجز ئەڕایان کردن، لە مەطعەمێک پیاگا خاون سوورەگە، کوڕە، یانێ ڕەفیقەیلێ، قەومەیلێ، یانە گشتێ مێوانیان کرد لە مەطعەمەگە. چیم ئەڕا مەطعەم وەلیان، لە مەطعەم گشت نانیانە لەبان ئەو بی، لەبان کوڕە یانێ. دواخریش وەختێ نانەگە خلاص بی، جا بردنێ ڕا ئیمام موسا، زیارەتێ دان و دان، دواخر بردنێ ڕا ماڵ، دی کار پیاگ خلاص بی. بەس ژنێل نیەزانم، داڵگ حسێن، یانێ. ژنێل، ژنەفتمە ژنێل سوورەگێ برنێ ڕێ هەمام. بەڵێ مەوجود. و مەسەلەن ئی دوێتێلە ئەچوونە وەلی. چە کردن؟ سابوونیگ ئەدانە پی ژنە و درهمیگ، یەعنی چوون فەن هەدیەیگ ئەنیانە مشتی و سابوونەگە وەلی. ئی دوێتێلە کولی لە حساب ئەهل سوورەگە، کولی سەرە شووردن و پاک خۆیانە کردن و هەم فواکه بردنە وەل و تا سوورەگە یەعنی جیگی خوەش خوڵک بی و مرتاحی. دویای وە ئەبردنێ، بەدیلێ کردن و زەوگێ کردن و ئەرێ ماڵ عریسەگێ بردنێ. هەسە دوێت نیاشت. یەعنی دوێت ژاری بوی، تڵا و تەمیە نیاشت. لە دوێت دۆڵەمەنیگ قەرتە رەیە کردن، تڵال ئی دوێت دۆڵەمەنە کردە وەر. دیم روو شەوەکی ئەهاوردێ و دیا ئەوەت یابە من مەمنوونم ئەلێدان، ئایە تڵالەگەدانە و دیەسە. بەر ژە ئی کارەیلە یەعنی لە زەمان زوو، بەر ژە کوڕ دوێت بوینی، هەسە مەسەلەن کوڕیگ دوێتیگ ئەدی ک لە دا وەل داڵگی لە دەربوونێلە لە مەنتەقەی کفاح مەکفاح، ئەوەت فڵانە دوێت دیمە، رەینە، بچن سئالە ملی بکەنە خوازمێ. بەر ژە ئی کارە ئەسڵەن دوێت پیاگە، کورەگە نادی و کورەگەیشە پیاگە نادی. قسیەگ هاتە هویرم، قەومەیلمان، ئەوژی خوەزمەنی دوێتی کردن ئەرێ یەکیگ، پیاگیگ. ئی پیاگە فەن دەسیگی، یە چەویگی سەقەت و دەسیگی شەل و پای شەل، ئەقومتی. ئەوژی هاتن وەتنە پی خوەزمەنیت کریاگە و ئەدێمنە دە پی. ئمروو سوو، ئمروو سوو، ئمروو سوو، ئەو ندێ. ئەوژی نەیێ. شەو سووریەگە ئەوژی هاوردن ئەهل دوێتەگە و ئەهل کورەگە، دەس ناننە دەس یەک. ئەوژی دوێتەگە، یە حەقیقەتێگە، یعنی بەس حتی چوومە پرس دوێتەگە، مرد لە زیاوگی. پیاگە دی، دیێ ئەقومتی و یە چەوی سەقەت و یە دەسی سەقەت. رەئسەن ئەڵچرکیا، دوژە رویمان سەڵەتان راس کرد دوێتەگە، هە شەو سووریەگێ. دویای وە، من شەش مانگ نام، هەفت مانگ، ئەمر خودا. ئەمر خودا کرد و مرد. خودا رەحمەتی بکێ. ئەی عادەت یا عادەت یەنی دوی. یەعنی لە شەرع لازمە قبول نەکەێ. قبول ناکا. لازمە پیاگ ژن بینی و ژن پیاگ بینی. دەمت خۆش بوو داڵگ حسێن. کاک فرەید، دەمت خۆش خۆش بوو. سڵامەت بووی. بلا بچمە ناو ئەزدەحامە، مک وەلو دیر هاتم. بایا بۆ بچمە ئەزدەحامی تر. تا یەکی وەلما. تکتوکی بینەو بزانم. خوش هاتن. خوش، خوش، خوش هاتن. ئەوبان سەر. بلا کەم ئاو بخوێم، ڕێ دەودەوان کردم.